Whoever meet Jesus, whoever encounter Jesus, arü yo intention to atsü biso tuma arü na atsü sü jini yung shoro shoro mukhiao. Rüktsü da arü wa, ana rüktsü kan da arü wa mukhi. Mukhi tüsho ju arü encounter sü iching da historic kama jo. Ju ja Bible ching sa da ju ho ju wo ching da lesson learn sü kira so. Example, amo mukhi tüsho rich young ruler, Jisu Khrista ki ya, arü wa, what shall I do to inherit eternal life? Ilim ne shang ma sing ya ne tumu so ya cheke. Nene tumu yu zeng a, ani cho na alala ani cho. Nene kani shi kala musu da kila. Nene la kila alala ina wa i arü wa ya na. Nene la ki kin ba le, yu chi wo kin chi ba le i arü wa ya na. She aku muku ba to. Swing to ba shi ba. Atsü ne true intention chi na ri yo. Ri dar ya wo jo. So hawa she kaka chi. Haju Pharisee Sadducee wa ro group wa le. Arü wa le, arü ne Jisu Khrista ki gimda ro. Gimda ro wa le, question ju ki de sü de clever question na. Halim she ayang de la, halim she ayang de la, halim mu she atro kwa, halim mu she atro kwa. Ki de clever question na. Arü wa le, tang lo, ani ki praise lo. Abi Jisu Khrista ki ana ka praise lo. Tang lo. Isa na mi la na ting na ri ka de. So na ting lo la. Oja, jak jak jak, mana na. Ting lo la mo cho. Na, isa ki ka la. Answer sa ye. Si, ki la la ki taxation ha ka. Ki de hemi la la. Mo na, ki de wo de ki de. Ka Jisu Khrista du mi ya la wa. Tax tu mo ke. Government ki yang tax ki du mo ke. Tax ju shi ani ni ki ju shi sa government tax ni ki ja. Naya paisa nu chona. Atu so tax ju, ani ju tax ju heavy a. Kide mo sa. Tu mo taxation has become a burden. No, tu mo government ki tax ju kide mo. Ele Jisu jiang, kita so ya. Jisu ju she kya government kya kuma la, ya Jisu yo, kya, amu yo ju, kuma ni ju na ya, ju kala. Ma ye bu diji, diji, de ta sho, diji de ta sho, kya abi ki li yang, abi ki diji, de ta witness ko shi bela. Witness be bela, Jisu Khrista case file sa ba, aram shi ba. Hana ile so arü. Ile so arü ki ne Jisu Khrista ne, arü yo, hypocrisy to arü, za ki to arü ne, na ki to nu wa le. Ke, naya hana re ke, naya bu sa da ra. Naya kya lo. Hana re ki to, at so naya kya to, impure, yung su yo, ku ki to. Jisu to isa naya ka, Mahatma Gandhi kuji chola, sho kya shi kuji chola. Bale, nang de, ju Emperor Caesar yo kuji la. Jumona, naya handarwa. Ha kya shi kuji la. Ha kya shi kuji la. Ita, she, arna, Caesar kuji la. Ita ju kuji sunda. Bale, ha kya Caesar kuji la, so, Caesar ki yang tu kuji wala kuji ya. Chungkhi ki lim yang tu miji wala ja. Ya alo chungkhi ara ala la mi cha. Caesar gu ki ki tu na, ju arju rule to. Ju Caesar gu tu sho tu na arju, aur sho tu sho, alo mi ju, yak dan ju, kyung don ju, Caesar gu ba. Roman sa ba, Roman government. Roman Emperor, Caesar gu ba. Tu na, ju alomi yo, ju shi ki da ko ka. Tüsho Jisunü akheam asü, Jisunü thalo kicho, Thrünpuh kilim tümüchi wala tüsha. Tale, isanü ha ching küde lesson asüh khülang learn thsüki. Küde asüh khülang learn thsüki cho. Jisu Khrista ju thiying kiulongthsü thsungkheaknü to, tüshe heavenly message, thiying kiulongthsü yo, tüsha kulang to. Israel ki nü, Jisu Khrista ju, alomi shi, yulong mungto thsürü, thsürü to. Ajingyan monüshe, even his disciples. Ajingyan monüshe, at last, kheakü isa yo political leader arüdo. To, political leader arüdo to. Kheakü Jisu Khrista nü ministry ching, kini nü shi mo ki. Tüngü ma ye ni solo, tüngü nü, ni ju 5000 plus ki pito. Yu yimkipchi ju khülang yangyo, ahi ki yimkipto. Multitude feed chi ju ahi ki yimkipto. Tale ju out of people, ani ke jing ma divide sa yimkipto. Tale arübo Jisu Khrista jingyanrübo ni ki jing ju, even disciples, right from the disciples of Jesus. Jisu Khrista jingyanrübo nübe wale alim ki ju ju ma, at last, there is someone to feed us. No? Kheakü, isa ki ni biang kheakü, yimkipü ni jing arübo. Isanü mujungo moshe o isanü arü sisi je kaka isa jingnuwa. Elmo. Isa kaka jingnuwa isa mukhu. We will get food, no? Jukana island, no? So, ha, Jisu Khrista ni kiulongthsü sumana thacho. To build an empire. Kiulongthsü, I mean, kiulongthsü, thsübuthsü yanü, I mean, thadela. Tale arü lümkhi ju, Jisunü, so politically arü kilim bang liberation cheba. Arü kilim bang kaka kiulongthsü kaka bubur bonü arü ju bubur bukuplang alaka. Politically tüsho empire kisam na ju Roman kiulongthsü bukuplaka. So mane kaka Roman kiulongthsü ju thsüba lembathsü. Isanü miya Roman Empire, longest reigning empire in the world. More than 1000 years. No? Even more than 1000 years, Roman Empire la. Bubur bo dynasty empire bo ju 400 years, 300 years, 500 years, at the most 600 years, ha ching de kama bacho. Roman Empire, 1000 years tak la. Ele Roman Empire ju alala na feda ba, mudin kide, arjun ju la. So taxation ju hemia, ju muna arü la ki ju at last, there is a political liberator. Isa kilim ya, kaka ha ching de isa, zuzu kapshi isa ni se, kana ando. De, arjun ha ching ya, mudin mala. Ni ju mudin se, to. Ta Jisu Khrista na arü ki jua, arü ki jua, kiulongthsü ha ching yo. Alomi ha, ha ching yo kiulongthsü yo. Tüshe, i kiulongthsü a, tingi kiulongthsü a, ha ching yo. I kiulongthsü a ching a de la, isi bar bo ne yer ba, ye ba. Ya mi ram ju ya ta. Ele, ha ching Jisunü isa kilim yang athakhi, ha, Mark chapter 12, verse 14 to 17, ha ching Jisunü athakhi ju tüma. Manye important, manye point isa kilim yang cho. Ju manye ju tüma cho, first ju tüma, Caesar kuhu to, ha, shekwa to, Caesar kuhu to, Caesar kilim tu kuchi bala ne jang, ya ka ya kudan cho. Na alomi kuchi ma so to, alomi kiulongdo thsü kukupla. Yu ani de la. Political ha jua si kita kuwa. Isa ne ki preaching kya sho, isa ni jurbo, ala, ala, to kong wa to. Am kung shi shia wa to mula. Am kung lang la la wa, mula. Tete political kiulongthsü ha ju, mula sho isa am kung shi mula ko. Nümunü sünü tankih kicho, nü alomi ching lacho, tele alomi kiulongdo thsü yakzan ko la. Kiulongdo thsü yakzan ko cho, kiulongdo thsü ko cho, Thrünpuhnü amo chi chi kwa cho. Thrünpuhnü amo chi chi kwa, Thrünpuhnü amo chi chi kwa, kiulongdo thsü. Thrünpuhnü kiulongdo thsü ko la, de shang la. Live in obedience with the ruler. Kiulongdo thsürü le tümü so. Except. Tüshe exception thsülang la. Thrünpuh dükhin. Thrünpuh kheak ayi da rüsho jua da yi. Kiulongdo thsü sherü le, nü Thrünpuh dükhin, nü Thrünpuh kheak dükhin an. Tamkhwan thsüngde da rüsho jua da yi. Tüshe, ho ju yungde, bubürü, kiulongdo thsürübonü küdüdü yakzan thsüsho ju khülang. Isa yo akin ching contradiction müsüsho. Isa yo akin ching against müsüsho. Isanü kiulongdo thsürü yu ani ya la wo la. Sünü ju first point ko de ya. Alomi ching ju ala. Ju ju tüma horizontal. Horizontal line out. Horizontal duty. Horizontal obligation with the world. No? Live in line with the world. Laswa. Alomi ching laswa. Ya, sünü da yi. Alomi yakzan shi anya. Shoma yebü sünü athakhi tüma alomi no jo. Thrünpuh kilim tümüji bela nü ja. Thrünpuh kilim tümüji bela nü ja. Ho ju tüma vertical obligation. Thrünpuh kilim tümüji bela nü ja. So, ho ju isa yo Thrünpuh yo. Isa Thrünpuh kilim yang isanü Thrünpuh o la. What do we owe to our God? Thrünpuhnü isa kilim thangdung chido, nimung chila, isa kilim yang kam, khürü kilim yang kam, chiklang ma de la shecho, khürü kam kilim luklu la shecho. Isa, achik, isa khürü, la na ala la, pu nimung, Thrünpuhnü chiwa la. Example, ato John, achot bo, abi kam chiklang ya kila la wa lo mi che, example. Achung to reaching, abi kam chiklang ya kila la wa, chichun den. Khürü, abi kam thim lang alaba, abi kam nir lang alaba. Thrünpuh ka ching alaba. Thrünpuh ka ching a. Ani isa kilim yang mo ki ki ju, isanü Thrünpuh kilim yang tümüji lobia. Thrünpuh kilim yang tümüji lobia. Ojuju isa Thrünpuh kilim yang isanü akin Jisunü tümü thado. Thrünpuh kilim yang tümüji wela le jia. Jia mtan do. Ria. Thrünpuh busha la. Wela ha ching isa two sides of a single coin. Nayam khülang, same coin khülang a two sides. Manye side manye la. Pu ju ching isa dualism, no dual. Manye jo two sides of the same coin. Isa shang tüma dua she. Manye pesa. Pu ju tüma manye side a. Two sides. Ojuma ye side khülang ju tüma. Isa alomi ching isa la sobo alalo khülang. Khüra de la. Khüra so heavenly minded. Khide yinmi ching khide lümcho heavenly minded that he is not good for the world. Yinmi ching khide zela. Yinmi ching khide zela da. Alomi ching ta müzü. Tale ho ju ju shi unfit da. Unfit. So khüra alomi ching ki phutak la. Alomi ching khide zela da. Yinmi ching ju müzü. Tale ju shi unfit da. Tale isa balance khülang laba. Yinmi ju lung su ching she isa ju atsü ju la hila. Alomi ching she isa ju atsü ju la hila. Ju su la isa ju balance khülang laba. Ato so, ini, kam asam photo ini. Ato so, mungkin 15, 16 century ching movement khülang laba, movement. Oju movement to ascetic movement. Oju movement ching to, kya ha alomi ha, hi ja amunyan lo ya ju ne, isa ju arung wa so isa ju kya amunyan lo ko ju ne isa isolate wa. Isolate wa le isa pusi pusi da la da. Mulong ching ne, khüra hermetic life, ascetic life. Mulong ching a ki e, mulong ching de, ju bu kinga de arlang. Alomi amunyan ni ju lu mulong de arlang lu da. Ju ching Saint Basil ni sela, ju ching Saint Basil ha ja shi ne, renounce the world and live isolated. Alomi ba, tsü isolate sa, tsü de, mulong ching lang la to, Saint Basil. Ayo shi kya jo, he never took bath. Jese kim ki se mi. Isa nyung kalang keri wi sho. Kan meja. Meja sherok to, he never took bath. He kim ki sherok wi. Jadi, mülong ching lang kita brak to. The agin. Ele isa nü ju, also, arü ju, arü yo agin, devoted to their faith. Arü yo agin, so kya arü yo lüm khi ching, devotion ju ale na ju de lah. Da, isa nü kya kide de analyze khi jo, arü ju wrong. Christian ni kya isa nü amkya khi jo scripture. Jisu Krista nü, Jisu Krista yo thang khi wo jo amüsü ji isa nü kya khi jo. Isa Christian wo, we should live in the world. Isa alomi ching labea, and we should live among the sinners. Amünyan rü lung isa labea. Jisu Krista de müsi ya. Api alomi ching arü ju ki, amünyan rü lung wang mungde da no. Tax collector a, prostitute a, so marginalized, outcast ni jo wajil lang mungde da. So, api yo tradition ching kya, api jo Juda rü, Juda rü le, our tradition ching jo Samaria ni maso ka to, ju shi ani beri, kide strict a. Jisu Krista nü, Jacob's well, Jacob yo ayung ching nü, Jacob's well ching, Samaritan woman ni na so ashi ni to. Ju shi ka ching yang na, pi, isero, thang yo ju, tradition break thsü to, kya. Ju aso ka shi la pi ju, ju Samaritan woman lo ju pi ji, ali de za ba. Ju Samaria ju do ching ju, hey, ha ching Messiah lah, ha ching khamchi lah, ini mo do arang lah, ji mo ma, hi ga, ha mai ga, mo lo mo shi lah. Nale, Jisu Krista yo life, ya, so life and teaching and ministry of Jesus, kimi kya ba na. Amünyan rü lung lang lungde da, api. Api nü na khi jo, it is the sick that need a doctor, not the healthy one. Tütüsho, tüle isa bo Christian rübo, isa de amünyan rü lung alala, tütüshe khülang. Isa care thsüba lakhi to, arü nangde bekam. Amünyan rü, example, yukhu yung rü. Yukhu yung rübo, group thsüde, yukhu yung rü sa lakhi to bekam. Sa, sa lala. Oh. Sa, sa lala. Tüde, ke, ay, ke. Tüde, ke, nung, ke. Tüle, arü khülang ani yung da to, khülang sho to peki da to, khülang peki da to, group thsüdo to. arü lung ju lang lung ang da, shaka arü küde sa müchi shi wa mürang. Kiki oda na lung lung ang kiki ama zebe kang de yung khi de to a to. Tüle, hu ju, tu ju di de se. Suna na ki ama da ju alomi ching labea, so alomi ching isa amünyan rü lung, isa suna sa la to, ame la, amünyan rü lung na, amünyan rü lung de sa lo se, api amünyan rü lung la. Do not isolate yourself from the sinners. Live with them and try to save them. Bak arü ki biang lang so arü kümki bumrang. Tüsho isolation wo jo ju wrong ata. Insulate yourself. Insulate. Insulate ata insulation. Insulate tüsho jaga wire. Example wire ma samya. Ju khülang ju so dale wire ju tako. Jumo ju current ju tako. Jumo nü wire ju tayo ju insulate thsü. Plastic insulate thsü, insulate. Rukhu tsütsü ja ju khülang bakam, insulation. Le amünyan rü lung, una ala chungi ju, don't isolate yourself from sinner, but insulate yourself from them and live with them. No, insulate ka, arü lung la, arü lung kukina, arü lung la wale arü lung kukina mürang. Le thajo. Ju mo nü Jisu Krista nü na khi ju, ajo. Manye, Thrünpuh kilim yang isa nü tümü thsübea, Thrünpuh kilim isa nü tümü jibea, isa yo kidi tümü mo tümü la. Tüsho manye baju, alomi ching isa lacho, bele alomi ching isa lasho. Alomi yu anide, alomi rü yande la. Be thacho. Tümü na ching kido isa lo na yi khijo. Amyo yo yo bo. Isa nü alomi ching lasho isa shi lasho da la ya. Alomi yukhüm anide, alomi yang anide. Isa agin ching contradict müthsü a lacho. Isa yo agin contradict thsü lang chuma ji isa nü. Isa agin contradict müthsü sho alomi yukhüm ching anide laba. So Thrünpuh kilim yang isa nü tümü jibela, Thrünpuh yo yu anide, Thrünpuh yukhüm anide isa lasho isa kide atsima. Ya, ato sho ju asceticism, ju ascetic life, hermetic life, ünü mürung ching, amünyan, amünyan rü lomi ching isa lasho isa ju amünyan rü kama ju, isa amüsü ünü mürung ching laba, dikhi ju, ko ju kama isa nü life is ya, a ju misunderstanding sa. Ahi ko ju laba. Kali ju ascetic age ju hodo, ta isa, Church age, kaya Church age a, ju shi kaya modern, modern to postmodern age a, kaya ju shi kide crucial time de la jo, Western churches bo kide ahi kine text de la. Ju mo de isa la la gung gang de la bo, ju shi isa ki, ju mo de isa ki, kamu azu de ko, ju mo ki de isa nü, ale isa nü ingan de, ju ale isa nü mülong ching de, ala usa na de, Thrünpuh yo aji ko de, sama de jo, asolo de.